چره مرَ تنها بنه‌یی؟ پیله رهبرٚ وسی کی سرودخانأنَ هیدایت کونی، صوبٚ سرٚ آهو آهنگٚ امرأ. داوودٚ مزمور. ای خودا، می خودا، چره مرَ تنها بنه‌یی؟ دور ایسه‌یی و مرَ نجات ندی و می ایجگره صدایَ نیشنوی. ای می خودا، روز ایجگره زنم، ترَ دوخوأنم، ولی جواب ندی. شبأنم هتو و هیچ ذره ساکت نبم. ولی تو قدوس ایسی. ایسرائیلٚ حمد و ستایش تره ایتأ تختٚ مأنستن ایسه کی اونی سر نیشته‌یی. امی پئرأن ترَ توکل بوکودیدی. هتویه، ترَ توکل بوکودید و تو اشأنَ نجات بده‌یی. تی ورجه فریاد بزه‌ییدی و خلاصَ بوستید. ترَ توکل بوکودید و شرمنده نوبوستید. ولی هچین ایتأ کلمٚ مأنم، اینسان نییم. آدمأن مرَ عار دأنیدی و قوم مرَ کوچیکَ کونی. هر کی مرَ دینه رخشنَ گیره. مرَ طعنه زنیدی و خوشأنٚ سرَ تکان دیدی و گیدی: «خوداوندَ توکل دأره. پس وال خودا اونَ خلاصَ کونه. خودا اونَ نجات بده، چره کی فیکر کونه خودا اونی جا راضییه.» ولی تو مرَ می مارٚ شکمٚ جا بیرون بأوردی و جٚه او وختأنی کی شیرخوره زأی بوم، می پشت و پناه بی. جٚه وختی کی به دونیا بموم، ترَ بیسپرده بوبوستم. جٚه او وختی کی می مارٚ شکمٚ جا فارغَ بوستم، تو می خودا بی. می جا دور نوأییسن، چونکی سختیأن فأرسن دریدی و کسی نیسه کی کومک بوکونه. خیلی نره گابأنٚ مأنستن می دورَ بیگیفته دریدی. باشانٚ کله‌ورزأیأن مرَ محاصره بوکودید. خوشأنٚ دهأنَ می طرف وازَ کودیدی، درنده شیرأنٚ مأنستن کی نعره زنیدی. آبٚ مأنستن فووستم و تومامٚ می خأشأن کس‌کسٚ جا سیوا بوبوستید. می دیل مومٚ مأنستن می اندرونٚ میأنی آبَ بوسته. می زور و قوت ایتأ تیکه سوفالٚ مأنستن خوشکَ بوسته. می زبان می نکتالَ بچسبسته. مرَ مرگٚ خاکٚ سر بنه‌یی. سکأنٚ مأنستن مرَ دوره کودیدی. خیلی شرورٚ آدمأن می دور حلقه بزه‌ییدی، می دست و پایَ سولاخَ کودیدی. تأنم تومامٚ می جانٚ خأشأنَ بیشمرم. اوشأن خیره بوستیدی و مرَ فندرستن دریدی. می لیباسأنَ خوشأنٚ میأن سام بوکودید و اوشأنٚ وسی قرعه توده‌ییدی. ولی تو، ای خوداوند، می جا دور نوأییسن. تو کی می قوتی، هرچی زودتر مرَ کومک بوکون. می جانَ شمشیرٚ جا خلاصَ کون و می زندگیَ جٚه سکأنٚ دس. مرَ شیرٚ دهأنٚ جا نجات بدن و وحشی گابأنٚ شاخأنٚ میأن به می داد فأرس. تی نامَ می خأخور برأرأنٚ ره اعلام کونم. هو جایی کی ایسه‌ییدی ترَ ستایش کونم. ای کسأنی کی خوداوندٚ جا ترس و احترام دأریدی، اونَ ستایش بوکونید. تومامییٚ یعقوبٚ نسلأن، خودا نامَ جلال بدید. ای تومامییٚ ایسرائیلٚ نسلأن، اونی جا حیساب ببرید. چره کی اون مظلومٚ مظلومیتَ خوار و کوچیک بی‌حیساب نأورده و خو دیمَ اونی جا قایمَ نوکوده، بلکی اونٚ کومکٚ ایجگره صدایَ بیشنوسته. پیله جماعتٚ دورون تی خورمٚ کارأنٚ وسی ترَ ستایش کونم. او کسأنی ورجه کی تی جا حیساب بریدی، می نذرأنَ فدم. فقیرأن غذا خوریدی و سئرَ بیدی. اوشأنی کی خودا دونبال گردیدی، اونَ ستایش کونید. شیمی دیلأن زنده بمأنه تا ابد. زیمینٚ چار طرفٚ مردومأن خوداوندَ به یاد دأریدی و اونی ورجه وأگردید. تومامٚ قومأنٚ طایفه‌یأن تی ورجه سوجده کونیدی، چونکی پادشاهی خودا شینه و اونه کی قومأنَ فرمان ده. تومامٚ اوشأنی‌یم کی مال و منال دأریدی، غذا خوریدی و سوجده کونیدی. همه‌تأنٚ اوشأنی کی بزین خاکٚ جیر شیدی، اونی جلو زانو زنیدی، او کسأنی کی نتأنیدی خوشأنَ زنده بدأرید. نسلأنی کی اییدی، اونَ خدمت کونیدی و اوشأنی‌یَ کی بزین اییدی، خوداوندٚ جا خبر دیهید. و اوشأن قومی‌یَ کی هنوز به دونیا نموییدی، خودا عیدالتَ اعلام کونیدی و گیدی کی اون ا کارأنَ بوکوده.